Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakke tonja do misi. Sama-sama. Hari ini kita dok mes. Alhamdulillah, ka sallo mantomi nitayang. Ya, sallo. Sallo nipa'nakku-nakkukang. Sallomi. Iya. Tapi apa pintu mena battu kodong baraka. Iya. Tapi sebagian rupa tau. Iya. Iya. Termasuk di naya. Iya. Anjo kunraring. Iya. Kemana? Bosi-bosi kan. Jinakaluppai kan. Le'ba' kontaya kan. Iya, le'ba', iya, nata ngurung bambang. Ketika mau tau mata kunraring kan. Iya. Narapiki masker dryer. Akhirnya main dulu bosia, kodong. Oi, nia' tau ri allonna Aha' kali anjinne. Ngapai? Mae ri Gedung Juang 45. Jari, tette' ri moto' rikana-kana tena patau kasi nisuro ceramah. Oh. Tapi dia tahu-tahu. Enak kayak ngerang embere' ammotere'. Iya, iya. Jaga, kadang kamma tonji. Iya. Raikaji pa'ma anjo nge ri gedung sidang 45 antama. Iya. Tena raika mai bukan nia' masigi pa'ma nakana iaminne tata. Iya. Jari mutere'ki. Ammutere'ki lampa naik kana-kana rate ri Tonro. Oh. Juang. Wah. Ada kayak ganteng kape sepeda anu, sepeda lipat. Iya. Iya, tiana dalika. Dari to berantak. Aduh. Ketua sabu tahu nang. Iya, ada deh. Perkirakan itu yang hadir sekitar 2.500 orang. Alhamdulillah. Karena masjid penuh. Iya. Apa sih arenna juru sampingna masigika? Kanyina, di luar masjid, iya, itu juga penuh. Tapi anjinne hadir jaki anjinne. Alhamdulillah, ya, ngerang motere' embere'. Itu, Pak. Lagi sambil apa karebata, alun narabayan, nih. Iya. Sipattallu, sipattanta ri acara Baruga. Sipakainga'. Ya, jari sambaluka nitayang-tayang lampai. Iya. Barangkali apa nih, barangkali pakkuta'nang-pakkuta'nang. Iya. Ero' napabattu ri acaraya. Iya. Insyaallah. Berkaitan dengan ibadah. Ibadah. Fikih. Saba' jai gassing passala anjo ragata, ya. Iya. Ya, tena niassengi nagaukang. Iya. Ya, tong nagaukangi. Tena nanassengi. Tena naissengi. Iya. Iya, iya. Kammami barangkali injo sambayang sunnaki ri bokona Asaraka. Iya. Masarro jai injo, jai. Iya. Iya, anu, ero'ki nikana rajing. Iya, atau barangkali ka tena naisseng. Tena naisseng. Iaji bawang ka nacini' tau punna le'baki sambayang biasa. Iya. Sambayangi, sambayang sunna. Sunna, iya. Giliran Asaraki, injo biasa nacini' tena, nakanai malasaki. Iya. Nakke kugaukangi terus. Iya. Padahal kata Nabi, "La sholata, iya, ba'dal asri," tidak ada sholat sesudah Asar, hatta sampai terbenam matahari. Iya, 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 iya. Begitu juga sesudah Subuh, tidak ada sholat sunat sesudah Subuh, iya, sanggenna mumba alloa. Jadi, dua waktu itu, iya, dilarang untuk melaksanakan sholat sunat. Iya. Passangali, iya, naparioloia saba'. Oh, nia' saba'na. Iya, nia' saba' amparioloi. Misalna, le'baki ngalle je'ne' sambayang. Iya. Akkulle sambayang sunna wudu, manna nabiringmo sa'ra' alloa. Atau antama ri masigika. Iya, kulle, iya, iya, sambayang sunna tahiyatul masjid. Iya, iya, manna, iya. Setengah nannang, iya, karena nia' saba' amparioloi. Iya, iya, iya. Assambayang tu mate. Tetap akkulle karena nia' tu mate ri dallekanna. Dallekanna. Jadi, punna tena saba' amparioloi, tena kulle gaukang taua sambayang sesudah asar dan subuh. Iya, iya, iya. Anne, baji' tong kuta'-kuta'nang anjo, iya, tabe'. Iya. Masalah apa anjo istilah kama-kamaya anne, ammalia barang-barang? Iya. Nikanaya apa? Online. Iya. Online. Iya. Iya. Antekamma anne masalah agamaya? Iya, iya, ini termasuki perbincangan syubhat. Ya, syubhat itu remang-remang. Ya. Pertama, ya, ya, jual beli. Remang-remang, ya, ibadah-ibadah. Iya, tena, kan tena contohna ri jamanna Nabi lah. Tena, tena. Sehingga kita membutuhkan, iya, kias, perbandingan, iya, atau fatwa MUI. Iya, pertama, iya, jual beli yang masahoroka adalah nia' barang, iya, nia' doe', nia' doe', niciniki baranga, sitappuki taua, siridoi, antarodin, sama-sama rela, iya, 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 bayar. Ya, ambil barangmu, kasih ini uangku. Iya, iya, transaksi. Ya. Iya, iya. Sekarang online, iya, yang dilihat bukan barang, tapi foto. Ya, foto. Ya, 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 ya. Kalau fisiknya sekarang, ri jamanna beta kan tena. Iya. Nah, sekarang dengan kondisi teknologi, zaman teknologi, iya, ini, sepanjang anjo baranga sesuai dengan aslinya nanti, iya, boleh. Ya, dan boleh komplain punna ternyata tena nasingkamma sesuai najanjikanga. Iya, iya, iya. Persoalanna, iya, kemae lanikomplain punna nallemo doe'ka, iya, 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 tarima tommi barang, iya, lanynya' tommi nomor handphonena. Iya, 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 iya. Jadi, minimal punna lamalliki anu, lewat online, yang, iya, online yang resmi. Iya. Yang kira-kira bisa mempertanggungjawabkan kalau ada keluhan dari pelanggan. Iya, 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 iya. Karena kan anjo kulangngere' tu carade'ka ri agamaya. Iya. Itu ammalli barang-barang ri sassanga. Iya. Iya. Ustaz, dia punya barang yang, iya, tidak jelas. Tidak jelas, ya. Nana tidak nasassang, katanya pun nicini. Tidak, mantu nicini. Iya. Tanpa biasanya tompeng, iya, menipui. Iya. Oh, maksudnya? Ada uang, tidak ada barang. Oh, sudah order? Iya, itu. Sudah order, kirim, transfer uang, barangnya tidak datang. Itu, oh, iya, itu penipuan, penipuan. Oh, lihat juga sana dulu toh. Iya. Dan itu perlu tau hati-hati, iya, kalau, iya, belanjanya lewat online. Karena, ya, dunia ini sempit. Iya. Ya, sempit. Apa yang kita mau muncul, mingka gassing le'ba'mi dibayar, na ternyata tena baranga. Iya, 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 jadi, iya, nampaknya tidak bisa dibilang ada mi, ya sekarang alhamdulillah ada tommi itu terima di tempat, bayar di tempat. Iya, bayar di tempat. Kalau mau lebih aman itu COD. Ya. Iya. Kod, kod, kod. Iya. Kod. Iya, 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 iya. Iya, jadi ada barang, iya, baru dibayar. Iya. Sesuai barang kita bayar, sesuai pesanan, tidak sesuai barang dikembalikan. Oh, iya. Nah, itu lebih bagus, lebih mendekati syar'i. Syar'i. Karena ada mi unsur jual belinya, iya, ada barang, ada uang, ada, iya, barang. Cuma biayanya mungkin agak lebih. Iya. Ya, lebih sedikit. Ongkirnya, dia lagi. Iya, ini ongkir. Iya, oh, ongkir. Ini ongkir. Iya, iya. Baik, samba lupa kasih kira sejenak untuk ketegas gandeng. Iya. Sebab mau tidak mau ini kita harus, iya, iya, kita tidak boleh menghindar dari, iya, zaman. Suka, zaman tidak suka. Milenial kan, nih. Iya, iya. Semua serba cepat. Iya, iya. Serba instan. Ya. Kamu ya lagi riba lagari ya kamu, kamu mana harus melalui nukang menjemput. Iya. Online. Online. Angngurusuki paspor. Iya. Namun lagi mae antri. Iya, online. Iya, iya. Begitu saya daftar online, nipongki katte allo Salasa, tette' salapang. Jadi, tena mo tau namae subuh-subuh joreng. Iya, katte, iya, allo Araba, tette' se're ri alloa. Jadi, dia datang sesuai dengan jam, iya, yang sudah ditentukan. Kale baka anjo stas, iya, bolong, anu, iya, nyambung malam ini, ja. Larro-larro kan tu pabambangan tu anak betul. Iya, iya. Subuh-subuhnya nakke anjoreng. Kongko. Dan dari kongko. Dan dari kongko. Agak apa tu ri pokok, punya salur, nah iya, teteran niki, bukan, iya, nanti gampang. Iya. Ya, apa aja macam. Padahal. Padahal. Om. Ya. Om lain. Saya Om. Ya, ya. Om lain. Saya. Hanya tahu online. Ya. Nanti Om lain. Ya, pasti terlambat lagi. Bedanya off itu apa? Offline. Lagi tidak terbuka, lagi tidak terbuka. Sistem. Kalau off. Iya, iya, iya. Iya, iya. Kembali sampai siaran karena guntur lagi offline. Oh, iya. Iya, iya. Sebelumna, bijaku, kianne bicara, iya, kianne kedallekanta di kucini', anne, pada entar, kianne, iya, nasaingi, nasucirekang kucini'. Iya. Nasaingi saraba ATM. Iya, saraba ATM. Mari ini. Nanti kenapa, iya, sambalu'na. Dan nimakai ri Baruga Sipakai. Sipakainga. Ada Kak Ijhal. Ada. Kak Ijhal tahu, iya, kasih Kak Ember dinne. Masa? Coba ada tuh nggak? Ih, ini? Nakasih tong. Apa nggak ya sekretaris panitia? Iya, yang ngatur bisa beda, iya. Iya. Karai. Nah, katanya, "Tapi nomor apa, Kak?" Kukana, saya tidak mau tahu bagaimana pengaturannya. Iya, iya, iya. Yang jelas atur dengan sebaik-baiknya. Iya. Iya. Masalah tekniknya, iya, urusan di lapangan. Iya, iya, iya. Begitu maunya pimpinan, iya. Katanya mau terus. Baik, sambalu', nia'mo kapang pakkuta'nang dari Ibu Sinar di Barawaja. Iya. Iya. Assalamualaikum, Ustaz ATM. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daeng Sila, lengkap gitu. Iya. Oh, Aji ya? Aji Ibu Sinar. Hasanuddin Daeng Janji. Hasanuddin Daeng Janji, Hasanuddin Daeng Janji. Bukan anak Ibu Sinar ngomong. Hasanuddin Daeng Janji. Oh, iya, iya. Sesuai nomor urut. Iya, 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 iya. Assalamualaikum, Ustaz ATM Daeng Sila. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kinne. Iya, iya. Semoga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iya, iya. Nah, karena perkenankan saya mengajukan pertanyaan sebagai berikut. Iya, berikut. Baji' konsideran. Baji' kinne, baji'. Iya, iya, iya. Satu. Iya, iya, iya. Bagaimana pandangan Islam tentang orang Muslim yang diberikan vaksin untuk, iya, kekebalan penyakit? Iya. Tetapi vaksinnya terbuat dari lemak binatang yang haram. Iya. Iya. Kemudian mimpi yang manakah yang harus dan tidak harus diberitahukan kepada orang lain sesuai tuntunan Nabi Muhammad? Iya. Yang pertama, ini perlu juga diluruskan dan disosialisasikan, iya, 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 bahwa vaksin meningitis, iya, itu sudah menurut fatwa MUI, iya, yang dipakai itu halal. Jadi, apakah karena hukum darurat atau jenis, itu sudah dikaji oleh MUI, iya, iya, bahwa sesuatu yang tena nakkulle jari punna tena, maka itu boleh. Ya, karena pemerintah Saudi demi kemaslahatan, iya, tidak mengizinkan, iya, orang masuk Saudi punna tena nale'ba' vaksin. Dan bukti sudah vaksin ditandai dengan kartu kuning. Iya. Itulah sebabnya kamma-kammanne anak di bawah 2 tahun per hari ini tenapa nakkulle lampa karena belum ada vaksin. Belum, belum, iya, ya. Iya, iya. Kulangi-langi ri kinne informasi ya. Iya. Bulan se're ini sudah ada lagi vaksin baru untuk, cocok untuk anak-anak. Ya, jadi, iya, iya, jammaki' ragu, sambalu', kalau suntik vaksin karena fatwa MUI itu mengatakan boleh. Boleh. Ya, jadi otomatis kita sudah terhindar dari keraguan. Iya. Iya. Ya, karena hasil ijtihad para ulama kita. Betul, betul. Iya. Iya, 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 iya. Jadi silahkan, tidak ada masalah. Karena anjo jari syarat, manna pole lappasa'mo tiket kah, hotel kah, battu ri bandaraya tena injo buku kunyi'na, tena vaksin, iya, tidak boleh berangkat. Oh. Apapun alasannya, mau dibayar bagaimanapun tidak bisa. Iya. Jadi itu menjadi wajib. Iya. Kaidah usul mengatakan sesuatu yang wajib adapi baru jadi, maka itu juga menjadi wajib. Misalna sambayang, iya, sambayang wajib. Kalau tena nassa sambayang punna tena tau nangngalle je'ne' sambayang, maka wudu juga wajib. Iya. Tena nassa sambayang punna kacinikang aurat, maka menutup aurat juga wajib. Tena nakikkulle nai' ri Makka punna tena kivaksin, maka vaksin juga wajib. Ya, jadi itu kaidah usul, sehingga, ya, ya, hukumnya menjadi wajib karena jari persyaratan. Iya, iya. Ya, begitu, Aji Janji. Kemudian yang kedua, ya, mimpi manakah yang harus diberitahukan, mana yang tidak? Ya. Ya, pappasanna Nabbita dalam hadis Rasul, inai-nai tau so'na, so'nana anjo buruk, iya, misalnya naciniki tau, "Ai, kuciniki' nalappo oto." Itu tidak boleh diceritakan, iya, kepada, iya, orang. Iya, iya. Pokoknya yang berita jelek jangan. Iya, iya. Pertama, menimbulkan kekhawatiran orang. Iya, iya. Yang kedua, gappa bawangi naamini malaikat. Iya, iya. Ya, karena ucapan kita kan bisa diaminkan oleh malaikat. Iya. Mingka kalau mimpi yang baik, silakan sampaikan. Misalnya? Mudah-mudahan diaminkan malaikat. Misalnya, "Oi, iya, battu laloki' ammuko. Kuciniki', kuso'naki' katte nai' undianta sapeda lappa'." Iya, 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 iya. Ternyata battu toji muko. Lappa'-lappa' nagappa. Iya. Nah, ini bisa. Iya, jadi kalau yang baik. Iya. Jadi mimpi yang baik, iya, boleh disampaikan. Oke. Ya, mimpi yang buruk jangan. Iya. Tapi mimpi itu bunga tidur. Iya. Nah, bisa ya, bisa tidak. Iya, iya. Tena nakkulle injo mimpia nipa'jari injo patokan. Patokan. Iya, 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 iya. Maybe yes. Maybe no. Maybe no. Ammeta anne, meta inni anu kakuso'na. Iya, iya. Karena nakke lammempo. Jangan, pongoroki antu. Oh, iya, iya, iya. Ya, tawa so'naya pongoro'. Sikalinna memang ammempo. Iya. Tappa empo. Tappa empo. Kale'baki se're pattempoang, iya, suara sikali jadi kena mimpi. Iya. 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 Le'baki. Pada anak-anak nakke di anjo SMP ya, iya, sanggengku SMA. Iya. Suaraki. Kattinrona so'nana. Iya. So'nana. So'nana na reppe'na. Na reppe'na. Attannana. Reppe'na attannanna. Attannanna ta'bulintanna. Alhamdulillah, tena minjo masaya. Mudah-mudahan tena namumpa apa bangannya. Ini aja. Carita bimbi, sampulo bing. Bisi bilangang. Iya, bisi bilangang beng. Ka pacukkuru. Na karyawan tu punna appaka nomoro nai' 2,5 juta. Nanjo doe' 2,5 juta kamma-kamma. Siapa, Ustaz? 2,5 juta. Iya, iya. Iya, iya, Ustaz. Tukang, Ustaz. Kalau. Ganteng. Masuk kunjo sumber informasi. Ya. Daripada kasih. Curiga boleh, menuduh jangan. Betul, betul, betul. Jadi sementara nacukkuru minjo pasienna, annaga lagi surat kabar anne puttu nicukkuru. Iya, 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 iya. Nah, iya le'ba' njo nacini' njo nomoro nai'. Iya, iya, iya. Na nomoro'na. Na langsung napamari na goncing. Nampa nakana, "Anu, cukkuru' karong Mbak Liang." Iya, iya, iya. Nakana lambaro nalle paccukkuranna. Iya, iya, iya. Nampa naung mae ri Sungguminasa. Iya, iya, iya. Naero' pannijaga ro anjo tau cukkuru' ka sipolong male. Nakana, "Manna antu doe' punna nu passala-salanga." Nakana, "Tena, iya, passirika ro." Iya, cukkuru'. Iya. Narapi' jambatan Sungguminasa, nabuang tong paccukkuranna naung ri Bianua. Jadi bela, nakana, "Selamat tinggal paccukkurangku." Iya, iya, iya. 2,5 juta sudah di tangan. Iya, iya, iya. Naung janri anua. Agenda. Bandar. Iya, iya, iya. Nakana, "Kayak kuponnu." Ilalaki ri paccukkurang. Kapasipi. Ilalaki ri paccukkurang. Iya, minjo nikana antu cilaka. Sigi na tau benda nibaja itu nicukkurang. Ya. Iya. Tena tau mau modal la paccukkurang, la pasambila. Jadi intinya judi itu tidak ada enaknya. Tidak ada enaknya. Lebih sannaki lompona bahayana botoroka na pepeka. Iya, iya, iya. Punna pepe angkanre ballaka, iya, jai tu nyumbang. Iya. Iya, iya, jai. Iya. Kemudian sertifikaka kulle niurusu. Kulle niurusu. Jari kulle nibangungi, malah punna balla' kayu kanre, balla' batu menteng. Betul, iya, betul. Mingka punna botoro angkanre ballaka, Ada, ada. napasikanre tampa'na. Iya. Napasikanre sertifikatna. Ada, ada. Soro kau puppusu. Dai pattu. Baine lari tu. Baine lari tu. Pokok. Baine lari tu. Nampa mae ri anjo saingan tatle'ba, Pak. Jadi, berhentilah bermental judi. Iya. Itu ada di ayat ya, Ustaz. Tapi ini apa sekarang ini, nakana-kati itu si ayat kakulangi rai. Jadi masalah narkoba ya, segala lem, Ustaz. Iya. Lem, lem, lem. Nakana yang ada kan innamal khamru wal maisir. Iya, iya. Sitojenna khamar, minuman keras, judi. Tena nakana ka innamas sabu, innamal khamru was sabu wal lempox wal narkoba. Yang dimaksud dengan khamar dalam ayat ini adalah kabusu inungang kanre-kanreang akkullea nya'ring namanraki otak. Nya'ring ini memabukkan. Nya'ring memabukkan. Iya, iya, iya. Akkullea manraki otak, pikiran, itu namanya khamar. Jadi mau sabu-sabu, busa-busa, mau lem. Lempox, apa pun. Iya, iya. Yang penting akkullea njo napainrang njo otaka, a'jari tena na normal, itu menjadi khamar. Khamar. Itu menjadi khamar. Iya, iya. Anjo amalan setang kan? Iya. Sebaliknya, kalau dipergunakan untuk kebenaran, kebaikan, tidak. Karena bius ka alkohol tonji. Iya, iya. Iya, mengandung juga unsur. Tapi nipake untuk tau lani operasi, maka itu dibolehkan. Tapi punna kepentingan untuk memang memabukkan, merusak otak, ini yang haram. Seperti obat-obat kimia barangkali. Iya, itu kan mengandung. Iya, siapa persen apa? Iya, mengandung alkohol, tapi tujuannya untuk kebaikan, penyembuhan penyakit dan segala macam. Sudah jelas. Nah, terima kasih untuk Pak Haji Hasanuddin Daeng Janjir Sungguminasa. Iya. Tapi mo tarekki senri masalah so'na iya. Nia' tong apa kanjo, Ustaz, pappasang. Karena punna so'naki nanu kodi, ambangunki nampa. Iya. Meludah ke kiri. Meludah ke kiri. Iya, meludah ke kiri. Cuma memang ya tetap nia' anjo hadis nikana tekstual, tertulis, nia' nikana kontekstual, tersirat. Tersirat. Riolo kan ballaka koromma, anu, palapa koromma rinrinna. Tenapa ballai balleang ballatta, kan, mesti kabella-bellai. Iya, iya. Kemudian ipantaranna anjo ballaka kassi atau butta. Iya, iya. Jari muriangki nai' langsung maki piru ri tontonganta. Kamma-kamma anne punna piruki carammeng nilappo. Ya, jadi tetap dikondisikan, maka tidak langsung meludah ke kiri, tapi boleh alle baji-bajiki pa'maika baru ke kamar mandi. Oh. Ya, diniatkanmi nipelaki injo so'na salaya. Iya, iya. Punna painna tattawa tojeng, kipale belle kare. Iya, iya. Kupasipela minne. Iya, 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 itu diniatkan. Jadi, dilihat kondisina, ka punna bura'nenta ri kairinta. Iya. Nampa asso'naki. Iya. Nampa langsung kipinrui. Pinrong asso'naki iya. Asso'naki tu'guru ri motor, nampa asso'naki pole nijaguru abatta. Ini batang aja, iya, so'na. Iya. Pau manna bappa io. Iya. Gara-gara anu bapissa. Iya, sorry, Pir. Sorry, Pir. Saudara Manra. Jadi, astaga, tafsir mimpi. Iya, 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 iya. Ada nabi yang bisa menafsirkan mimpi, Nabi Yusuf alaihissalam. Oh, iya, iya. Ya kan, dia dikeluarkan dari penjara itu gara-gara, ya, salah satunya menafsirkan mimpi. Iya, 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 iya. Jadi beliau itu lalu diangkat menjadi menteri keuangan karena mengatur keuangan negara. Iya, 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 iya. Atau mimpinya siapa, Nabi Yusuf itu? Iya, iya, kan Nabi Yusuf itu ada, ya, bermimpi tujuh, ya, apa jo? Dia melihat, jadi, ya, hasil mimpinya itu ditakwilkan, iya, 7 tahun subur. Iya, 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 iya. Kemudian nanti 7 tahun paceklik. Iya. Tenaro nipatappaki. Iya, iya, iya. Karena, karena apa, Cuk, paceklik urusanna anne bajingan? Gersang, iya. Nah, karena Yusuf tidak, kita disuruh menabung. No. Simpanlah ini untuk persiapan 7 tahun paceklik, Iya, iya. dan ternyata benar, 7 tahun kemudian tena bosi, iya, tena, pokoknya tena tallasa' apa-apaya. Iya, iya. Nah, iya, di situlah Yusuf terangkat kembali derajatnya, Iya, iya. karena mampu menyelamatkan orang Mesir dari kelaparan. Iya, iya, iya. Oke, untuk Hajia, Hajia Janji Ratir Minasa. Sekarang kita ke mana tadi, tadi? Ibu Sila, ya. Barawaja. Barawaja. Iya. Assalamualaikum, Barugas. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Apa bedanya Rabbana lakal hamdu, iya, dan Rabbana walakal hamdu, Pak? Iya. Jadi, Rabbana lakal hamdu. Wahai Tuhan kami. Punna ambangungang tau roko'. Iya, bangungi, sami Allahu liman hamidah. Iya, iya, iya. Rabbana lakal hamd, wahai Tuhan kami, iya, bagimu segala pujian. Iya. Ikatte ngaseng ampatangi pammujia, Karaeng. Iya, iya, iya. Wau bicara Mangkasara'na dan. Teh bicara Mangkasar. Bicara Mangkasara'na dan. Kamma iya. Iya, dan. Iya, iya. Ya. Kamma iya, iya, tongka. Jadi, wau itu artinya dan. Rabbana lakal hamd, wahai Tuhan kami, bagimu segala pujian. Ya. Wahai Tuhan kami, dan. Jadi hanya itu. Ya, ya. Dan dua hadisnya, ada yang bilang Rabbana lakal hamdu, ya, ada yang bilang Rabbana walakal hamd. Walakal hamd. Mazhab Syafi'i lebih banyak membaca Rabbana lakal hamdu. Iya. Kalau mazhab Maliki pakai wau. Makanya punna ri Makkah, Rabbana walakal hamd. Iya, jadi, dua-duanya benar. Nah. Semua maknanya adalah bagimulah segala pujian. Iya, iya. Katte ngaseng ampatangi pammujia, Karaeng. Iya, iya. Battuanna, iya, punna nia' tau jalla ri puji, nipuji, jalla nipalece, berarti eroki nalle hakna Karaeng Allata'ala. Iya, iya, iya. Jari katte anne rupa taua, siratang jaki ammuji, tena naki siratang nipuji. Nipuji. Iamintu napunna ni ampujiki, nipoterei mae ri Karaeng Allata'ala. Iya, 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 iya. Ga'ganna tu kusa'ring motorta, langsung nakana, "Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah." Iya, iya. Jari, iya, niaina nisare pammuji, nipapoterang injo pammujia mange ri Karaeng Allata'ala. Iya, iya, tena, iya, iya, ga'ganna ballatta, weh, ka nakke mantongang desain. Iya, nah, itu iya, tidak boleh. Apa jalan? Iya, iya. Nampa nakana ka passing jadi ngaseng itu mae desainna tau. Kanu, teka, purena balade naik. Muncak. Ele, baru ka. Ah, itu namanya menerima pujian. Oh. Tapi kalau dia beriman, iya, iya, ga'ganna tu ballatta nakana, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Karaeng Allata'ala nipuji. Iya. Iya. Terus ada ika berbahasa biasa, iya, Ustaz. Iya. Yang asing hanya napaua ri kalenna make ku. Ya. Ballakku. Iya. Radioku. Iya. Supidaku. Iya. Iya. Rasa itu bahagian dari etika. Iya, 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 iya. Jadi, merasa paling hebat, ya, seperti ya, apa? Ya, ya, ya. Nikamallakki, nia' bawangi tatti'la' anjo tampoa. Na nakana Nabita, "La yadkhulul jannah, ya, man kana fi qalbihi, ya, mithqala dzarratin min kibrin." Ya. Tena sikali-kali nantama' ri suruga. Ya. Se'rea rupa tau, ya, niaka tatti'la' tampo ri pa'mai'na manna nakamma jali sere sinaung. Ya, ya, ya. Jadi, parallu injo nijagai. Ya, anu, inakke intu. Ya, inakke intu, ya, nanjari intu jama-jamang, ya, kanu, ya, kanu, ya, tena, ya, nakke lobika. Tena na cair. Ai. Iya, ai, lancar baji no, iya, kayak nakke ngarahkangi. Iya, Iya, iya. Motorku jintu, boy, napake. Motorku ji. Ri balla' jintu, ri ballakku ji bangi. Iya, anakku penganggan. Iya. Iya. Sebenarnya katte Mangkasar kan injo etika berbahasa luar biasa. Jadi, bainenna anak-anak itu diballa. Iya. Diballa, kan? Diballa, kan? Ibarat, ibarat. Iya, tena anak-anak, iya, kamanakan. Kamanakan. Iya. Balla kan, tuh lah, lagi. Iya. Tena anak-anak ballakkung. Iya. Iya, iya. Nah, itu barung-barung, barung-barung. Barung-barung atau masih lalaki. Jore, iya. Jadi masalah etika dan, iya, kan, iya, adab nakana bicara. Agamanya manusia yang baik itu rendah hati. Ah, iya, iya. Jadi dia rendah hati. Kalau pakai ku itu karena sekat, iya, kamurruan. Kamurruan. Dan, iya, dilarang. Iya, iya. Yang boleh sombong hanya Allah. Ada, iya, sifatnya Karaeng Allah Ta'ala nikana al-Mutakabbir. Iya, iya, iya. Sombong. Iya. Besar. Iya, iya, kabir. Iya, iya, iya. Ya, kalau Allah sombong, wajar. Wajar. Karena naballaki ngaseng. Iya, iya, iya. Tapi punna katte tampu, apa na dipattampu-tampuang? Kagammarrang, kagammarrang itu hanya bertahan sampai kira-kira 40 tahun. Betul, betul. Punna 40 tahun mo ke atas, ammarimi. Mammamu udah ini berapa, iya, kira-kira? Apa njo? Umur, umur 37. Oh, masih, masih bisa. Kan 40 tahun, kan? Iya, iya. Tau tu tena nero nikutana umuruna di. Iya, iya, rahasia. Baik, itu juga bagian ketiga. Iya, iya, bagian, iya, dari, iya, kalau laki-laki jangan tanya siapa penghasilannu. Iya, iya, iya. Punna baine, jangan tanya berapa umurmu. Umurmu. Iya, iya. Iya, itu paling kodi punna maeki ri balla'na tau ammempo, nakana, "Siapa kau gajinu?" Itu, iya, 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 pantang bagi laki-laki, betul, ditanya, betul, berapa penghasilan, Iya, iya, iya. dan perempuan ditanya berapa umur. Iya, iya, iya. Itu menjadi rahasia. Iya. Itu terkadang ya, tau nyimpang. Iya. Punna beredar undanganna, ulang tahunna. Terutama itu, terutama yang, iya, belum berkeluarga. Oh, iya. Jangan ditanya umurnya. Iya, betul. Karena itu pertanyaan yang menyakitkan. Sangat, iya, sangat. Iya, iya. Apalagi na kisambung tu ri kana siapaya bunting. Iya, karai. Jadi, ngapa tong pintu, kan? Bahagian dari akhlak ini, akhlak, iya, satu, jangan kicerita harta kekayaanta kepada orang yang miskin. Ya, iya, betul, iya, betul, betul, iya. Teki caritai pangkat jabatanta kepada orang yang tidak, betul, punya jabatan. Iya, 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 iya. Teki caritai kagammaranta ri tau biasaya. Iya, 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 iya. Sederhana. Iya. Teki caritai kesehatanta kepada, iya, orang yang diimpus. Betul. Iya. Iya, iya. Tau dibantu pernapasan. Nampa. Nampa manjo nakana, nakke ka olahragaku bari-bari'basa ka ngapai kamma anne rokko. Pira katambangi talaki tensinya tau, anak-anak ade kulle gitu kuganrang infus ka. Jadi jaki cerita kesehatan sama orang yang sakit, iya, harta kepada orang yang miskin, iya, ilmu kepintaran kepada orang yang bodoh, iya, jangan. Iya, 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 iya. Jadi masalah itu. Ya, etika. Iya. Ada lagi saya diterima dari Ustaz Gurutta Sanusi Baco. Iya, iya. Etika misalkan jo. Iya. Dua orang yang kalau bicara mesti didengar. Iya, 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 iya. Dua orang. Tahu. Punna carita mesti sannang ki, iya, bilang, iya, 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 iya. Nomor se're punna carita tu panritaya. Iya, ulama. Iya, ulama. Iya. Ngapai? Punna bicara ki tena ki gappa pangissengang. Jadi kita dengar. Iya, iya, iya. Yang kedua, punna tu pongoro accarita. Pilangngeri. Ngapai? Punna carita ki pongoro tong. Itu pappasanna gurutta. Iya. Iya, iya, iya. Ianne ruaya punna, iya, carita pilangngeri lalo. Iya, iya, iya. Punna nia' tu pongoro napau, teaki bantai. Pongorangngangki antu. Nakana, anjo hotelka nakke pata. Iya. Tapi kanai bulu-bulunna te apa? Iya, ka tu pongoro. Iya, oimi. Iya. Jadi sannangki punna tu pongoro appau. Iya, ke punna panrita pau. Sannangki, sannang. Gampangki pangissenga. Punna tu pongoro appau, iya, sannangki supaya tenaki pongoro. Iya, bagaimana kesehatannya beliau ini, kodong? Alhamdulillah, ya, sehat-sehat orang tua. Alhamdulillah. Kemarin tidak hadir di Maulid Akbar di 45 karena, anu, kurang-kurang fit. Oh. Tapi tidak sakit, ya, hanya, ya, butuh istirahat. Ah, iya. Kita doakan selalu, iya, semoga, iya, kondisinya, beruntung, iya, iya. Bisa baca. Terus, iya. Kayak mami ku sadar tuh, Toto di Makassar. Iya. Satu, takussengi juga na kekurangan atau kelebihan beliau. Iya. Tidak bisa menolak permintaan. Dari mana juga donna sawala anua, kalau dipanggil Iya, iya, iya. Maulid, bayangkan maulid tradisional di Bahari. Iya, iya, iya. Di Bahari. Ya, kita beliau hadir. Iya, iya, iya. Nah, kejusanna injo lompona pangngalikku kan ri olo beliau. Dulu saya datang, cium tangan. Iya, iya. Jadi langsungmi kukio' protokolka. Iya. Karena sebentar acaranya, sudah mengaji, langsung doa. Iya. Karena gurutta mau pulang, permisi. Iya, iya, iya. Padahal beliau tidak mau tinggal. Iya, cuma karena nalangngereka anjo, gurutta siapa tahu mau pulang. Jadi le'baki injo para doa anu tommi. Iya, iya, iya. Dua injo kugappa punna motereki, pertama beliau bisa istirahat lebih awal. Iya. Yang kedua bebas tonga ceramah. Ya, ka punna niaki mempo kan tentu, iya, gele-gele, iya. giloko. Iya, iya. Nah, karena siapa tahu mauki anu, Puang. Iya. Istirahat. Iya. Maka dulu ke pesantren. Alhamdulillah, aman gitu. Jadi, le'baki pala doa, kurenrengmi beliau, iya, iya, ke mobil. Oke, sampai lo tengah lampa-lampai. Iya. Dan maki di baruga. Pakai. Ini apa? Kuta'nang battu ri Musa, Anak Goa. Musa di, saya, Anak Goa. Musa di Anak Goa. Iya, BTN Anak Goa. Iya, assalamualaikum Baruga Sipakainga. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. JDN, Pak Ustaz. Iya. Bertanyaka' nah. Iya. Bertanya. Bagaimana hukumnya bermain musik dan, iya, sehatki sifat tallu? Iya. Tena pale'ba' nacini' kelongku ri YouTube kan. Iya, tena ruanna. Tena ruanna. Jadi ketika Nabi datang tiba di Madinah, itu disambut dengan "Tala'al badru ala", itu disambut dengan salawat badar. Dari kaum Ansar. Iya, iya, disambut. Iya, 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 iya. Disambut dengan puji-pujian, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur." Iya, iya. Jadi nasyid itu boleh. Yang dilarang adalah nyanyian atau musik yang menyebabkan kita, satu, lalai, lupa kepada Allah, lupa berzikir. Yang kedua, yang mengandung unsur-unsur maksiat. Iya, iya. Iya. Ya, tetapi perlu juga dipahami karena punna bicara seni taua. Iya. Apalagi bicara hati, hati-hati jangan dibawa ke fikih. Iya, iya. Karena punna dibawa ke fikih, bisa nikana, "Woi, musyrik ini." Iya, iya. Padahal tidak, bisa bicara cinta, itu memang kadang-kadang kesanna berlebihan. Jadi punna nia' tau nakana, "Tallewa-lewa gini berarti tampuji Nabi Muhammad," kan nikana, "Anta badrun, anta syamsun." Iya, iya. Engkau bagaikan bulan purnama. Iya, iya. Engkau bagaikan matahari. Ini berlebihan memuji. Oh, tidak. Teai berlebihan memuji. Ini wujud rasa cinta. Oh. Ya, dan kalau cinta bicara, menembuski batas deh. Iya, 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 iya. Coba Rhoma Irama, seorang ustaz, Iya, iya, iya. penceramah, nyanyinya, "Kutahu rumus dunia, semua akan berpisah, tetapi kumohon, tangguhkan, tangguhkanlah." Iya, iya, iya. Berarti seolah-olah dia menolak takdir. Iya, iya, iya. Tapi itu bukan berarti dia betul menolak takdir, iya, mingka rasa cinta. Ya. Nah, jadi kembali lagi deh, Pak Musa, Musa, ya. musik itu boleh selama tidak melanggar aturan-aturan agama. Agama. Ya. Ya, ya. Misalnya musiknya berlebihan. Ya. Lewat tonja motere' ceramah. Tena anjo bajunna anjo pakelonga. Pakelonga, ya. Ya. Na'birimmi narapi Sidratil Muntaha. Iya, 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 iya. Irateanna langika ketujua. Nampa goyanna, na'bete tu pemain senamga. Iya. A'lamung-lamung unti. Nampa kelonna, "Jangan pula kau katakan diri ini tak beriman." Nakana injo, jangan bilang saya tidak beriman. Iya, iya. Apaan apa yang dibilang tidak beriman kalau sudah begini? Iya, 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 iya. Jadi, ya, kepada pemilik pesta. Iya. Ya, jadi saya itu tidak pernah menyalahkan elektonga. Iya, iya. Ya, organ tunggal, Iya, iya. tidak. Apalagi naik gigi aku, entah ya kan. Iya. Gappa bawang na putera punna. Saya itu hanya menyalahkan, ya biarmi kalau tersinggung ini teman-teman, menyalahkan yang punya acara. Bayangkan punna nia' penyanyi, pemilik elektong. Karena kenapa begitu penyanyita? Nakana ka patanna gau' angkana Oh, order, iya, by order. Kiringang sai injo lamung-lamung untia. Iya, iya, iya. Na punna tena nikiringangi, nakurangi anua. Oh, ya, jadi, iya, iya, iya. Tapi punna patanna gau', saya mau pesan orkes. Ya. Saya mau penyanyinya, ya, biar tidak pakai jilbab, tapi jangan pakaian yang seksi. Iya, iya. Ya, pakailah celana panjang yang tidak terlalu ketat. Goyangnya jangan erotis. Iya, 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 iya. Ya, perjanjian maki, punna melanggar perjanjian, saya tidak bayar. Pasti sopangi kelong. Iya, iya. Ammarrammi penontonga, "Lamung-lamung untia rodenge." Siap sawer, nakana penyanyi tolo, tidak apa dibayar. Daripada mate lalangi joge, kan, pasti kan, kupilangngeri tuan rumahnya. Iya, iya. Maka kembali lagi, karena punna lappasa mende bulan modo, kasuaraki seng undang. Suaraki seng anne, Kalau bulan Maulid itu sepi. Ya, entahlah apa yang merasukinya. Tapi selesai bulan Maulid, rame lagi. Nah, terutama di daerah-daerah pinggiran kodong di Kota Makassar ini, tolong tuan rumahnya bicara rioloki anjo patanna musik, bawalah penyanyi-penyanyi yang sopan. Sopan. Iya. Iya, iya. Entah menne waktu asar kan, oh, jadi iya, sebelumnya, Iya. Napilangngeriki Bunda Lia Tata. Oh, iya, Nak. Iya, iya, makasih. Iya, iya. Salam juga buat Ustaz. Bawa kita sejak Ustaz, ya. Di Andalas 65. Iya. Boleh, Tony. Insya Allah. Iya, iya. Iya. Banyak ini, Pak. Iya, bosi-bosi. Program mana bosi-bosi ini. Iya, iya. Banyak. Ibu Ida Bani juga. Oh, iya. Karena Ibu Ina bosi-bosi ngeranring buki. Pak. Nah, iya, iya. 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 Lampu-lampu sambal. Tetap, iya, sampai ngasar, motor kesen di Baruga Sipakainga. Baik, sambalu masing jaga pengeri. Terima kasih, masih nanjaki ampinawangi acara Baruga Sipakainga. Iya. Oke, sambalu, nia'inja pa waktu sike'de'. Janji deh, Nak. Iya. Masih mega, mega waktu. H. M. Jeffrey Denas. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Denai, denne, siagang Ustaz Kadesila. Iya. Apa bicara Mangkasara'na kaum? Kaum Muslim. Kaum, iya, kan kaum ini katte ngaseng kan nataba. Iya. Iya. Jadi punna nikana kaummu sendiri berarti kelompotta, Iya, iya, iya. rombonganta. Iya, iya. Iya. Si anunta, si lessuranta ya. Iya, iya, iya. Lessurang. Kaum. Lessurang, iya. Itu dari bahasa Arab, ya, kelompok, Ustaz, ya. Kaum, kaum itu artinya kelompok. Satu komunitas. Komunitas. Iya. Jadi punna nakana Karaeng Allah Ta'ala, "La yaskhar qaum," janganlah satu kaum menghina kaum yang lain. Jangan satu golongan menghina golongan yang lain. Iya, seperti itu. Kaum itu kelompok. Oke, terima kasih pakkuta'nanna beliau. Siapa tadi? Jeffrey Denas Raya ri Parallabua. Parlap, ya? Parla, Parla. Iya, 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 iya. Kalau hujan-hujan sukaki parla, di. Oh, anu, itu apa sih hari ini nyebutnya? Ya, apa sih? Aku lupa. Lapar. Lapar. Ya, lapar. Lapar anjo jadi anua di punna tinro taua. Ini lapar. Oh, iya. Lapar aja. Lapar, lapar. Lapar. Punna lapar, cipuru, di. Terus? Ustadz, ada pertanyaan, yang mana lebih afdol, Ustadz? Sholatnya sendiri, tapi di awal waktu, atau berjamaah, tapi di akhir waktu? Iya, yang pertama, Iya, iya, iya. sambayang berjamaah kanjo, pahalanya 27 derajat dibanding dengan sholat sendiri. Itu. Yang kedua, nakana Nabita, amalan yang afdol. Ketika nikuta'nang ri sahabaka, "Ya Rasulullah, ayyu afdalu amal?" Amala' panggaukang kereang pali' la'biri'? Salah satunya kata Nabi, "As-salatu ala waktiha." Sholatlah di awal waktu. Iya. Jadi kalau digabungkan, maka tentu yang bagus adalah barajamaki di awal waktu. Iya, iya, iya. Hampir sulit dilakukan barajama di akhir waktu. Karena kecuali punna se're kendaraan. Sengka. Ya, kalau dia berkendara dan singgah sudah akhir waktu, tetap dia berjamaah lebih afdol daripada sendiri-sendiri. Karena jamaah itu jaminannya nomoro' se're, kekuranganna jamaah iya nitanggungi ri imanga. Yang kedua, kesalahanna imanga nipakabajiki ri jamaah. Iya. Yang ketiga, punna nia'mo se're jamaah khusu' sambayanna, nitarima ngasemmi maraenganga. Masa mamo se're barajama manna se're tanitarima sambayanna, sehingga jamaah itu peluang untuk diterima oleh Allah jauh lebih besar. Iya. Cuma jangki sepakat angkana ri balla jaki nampa nikana sibagi domia. Iya. Takkala sinampe piriang pabbarajamaki, ini tidak boleh. Ini bisa dihukum fawailul lil musallin, iya, alladzina hum an salatihim sahun. Iya. Neraka wail ri sesena tu sambayanga, salah satunya adalah lalai. Iya. Ya, anjo nikana lalai bahasa Inggrisnya balampari. Iya, iya, iya. Tette appami sia sampe, iya, pi, injo wattu. Akhirna setengahna pi annanna sigaro-garoang. Iya, iya. Ini termasuk dihukum lalai. Jadi boleh sholat asar setengah 6 kalau memang kondisinya, iya, gagange macet, tena kulle mempo, iya, tena kulle sengka. Tapi punna mempo-mempo jaki anjanjang itu naung hemponta. Sanggenna setengah 6 nampa pi angngaji pi masiga ata bangka. Iya, mati bila mangngaribi mi. Iya, iya, ini sudah, iya, tidak dibenarkan. Ini namanya lalai. Lalai. Barangkali jangan membanding-bandingkan, jangan dibandingkan, iya, karena lebih bagus tossing, iya, berjamaah di, iya, awal waktu. Iya. Iya, lebih bagus, iya, berjamaah di awal waktu. Ini, Denai, mungkin, iya, jarang dilakukan. Iya, apa itu? Tapi pammatenna injo parallu injo wattu, misalna otoki, iya, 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 otoki, iya. Tette sitangana 3 naki oto, naki malo misalna ri Pettarani. Iya. Ternyata macet total. Mungkin nia demo ri flyover. Iya. Na'birimmi tale'basa asaraka. Jam 5 mi lewat. Iya, iya, iya. Kalau dia singgah, tidak mungkin, karena tena pammantangang oto. Iya, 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 iya. Punna tulusuki tena nassambayang lewat, iya, maka boleh sholat di situ. Di atas mobil. Di atas mobil. Attayammum maki, iya, passambayang. Iya, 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 nah, iya. Kada lewat gitu, Ustaz? Iya, dan lewat lagi. Iya, iya. Jadi, sholatnya adalah menghadap ke arah kendaraan. Oh. Ya, tetap niatnya kiblat. Iya, iya. Bagaimana itu kalau penumpang? Bagaimana kalau sopir? Sopir juga. Jadi, punna tena mo pamangianna, iya, tayammum maki. Tapi punna nia je'ne sambayang lebih bagus. Iya. Makanya itu sibaji-bajina injo nijagai je'ne sambayang. Otoki ngalle maki je'ne sambayang, iya, ini kappenne darurat kammaya. Betul, betul. Sambayang maki sambil bawa mobil. Iya, iya, ya, iya. Ini namanya darurat. Jari nita'galaki setirka. Bangkenga juga menginjak rem, jalan, iya, satu tidak boleh bicara, iya, jangan bale-bale, ya, tetap konsentrasi bahwa kita ini lagi sholat. Iya, iya, kemudian, iya, gerakan ruku sujud hanya dengan isyarat kepala. Isyarat. Jadi selalu duduk dundu. Iya. Kilappa tawa. Iya, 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 iya. Jadi dia tidak boleh kasih bunyi klakson. Klakson punya dia ini orang sholat. Iya. Cuma tangannya memegang setir, ya, kaki menginjak rem dan gas, ya, mata konsentrasi ke depan. Ya, ya, ini ya, namanya sholat, ya, dalam kondisi darurat, ya, karena tena menanggapi, ya, asar, kan? Daripada tabbela. Nah, ini ketika asar. Ya. Tapi punna lohoro, ya, jam 11 na oto. Iya. Maceki. Na antama mi asar katanya pas sampai lohoro, tidak perlu sholat di mobil karena, iya, akkulle inji, iya, dijama takhir sampai, biasa, asarka siang lohoroka setelah sampai di tujuan. Oh. Tapi anne asarka tena na dijama siang mangaribia. Iya. Makanya dia lakukan di kendaraan. Mobil. Iya. Baik, ini satu pangissengan-sengan, iya, sabaru. Iya. Jadi, temaki, ya, anu, ragu-ragu, karena, iya, kita mau mengakken ke macet dan sebagainya. Iya. Ya, sopir juga boleh sholat, iya, ya, bisa. Iya. Ini yang pawattui sallang, dan, iya, Faisal di Moncongloe Lappara. Oh, Moncongloe. Nakana gammara'na tu pina Denai. Berarti dia menonton. Iya, iya. Dunia gaib. Alam gaib namanya Facebook. Moncongloe Lappara. Iya, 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 iya. Iya, iya. Jadi yang suka mendengar radio, kalau mau ki nanti lihat gini, siarannya, gambarnya siaran. Kalau sekarang kan siaran langsung ini di Facebook, kan. Iya. Bisa juga dilihat siaran ulang siarannya di YouTube. Oh. Ya, YouTube. Iya, iya, iya. Dia menyoreng Denjinne, Denai, dengan Ashar Tamanggong, acara Baruga Sipakainga. Channelna Ashar Tamanggong Channel. Ya, pokoknya Ashar Tamanggong mau ki tulis, muncul mi itu. Ada mi di situ Baruga Sipakainga. Iya, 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 iya. Nonton ki. Jadi bisa mi dilihat di dunia gaib ini. Iya, kami bertiga. Iya, iya. Selama ini di dunia nyata ini ada di alam gaib. Cerita tu Denai make jaket. Iya. Jaket karena anu, karena hujan-hujan. Oke, bagaimana masalah travel. Tour travel kayaknya, Ustaz. Iya, iya. Insya Allah sesuai jadwal, kita berangkat di paket ulang tahun ini 29 Februari. Oh, iya, iya, iya. Tanggal 7 Maret, iya, 14 Maret, 21 Maret. Buru-buru ki, karo-karo ki, iya, daftar karena buruan, iya, nakana. Buruan, iya, buruan. Iya, iya, iya. Buruan karena seat ini sudah hampir penuh. Iya. Ya, harganya 26.500.000 rupiah. Oh, iya, iya. Kalau mau ki daftar haji, iya, hanya 4.000 dolar, 4.000 dolar, itu sudah dapat nomor porsi. Oh, iya, iya. Kemudian ada lagi berita gembira ini, Denai. Iya. Ini khusus untuk agen atau perwakilan yang mencapai target penjualan tertentu di paket ulang tahun Maret ini, itu mendapatkan reward. Hadiah. Reward, yaitu fam trip ke Brunei dan Dubai. Jadi lamaeki ri Brunei, lamae ibuntuli ntakamma juga, kalenjo istanana Sultan Hassanal Bolkiah. Iya, iya, iya. Sanggenji ni kabar angkana. Jadi, iya, tu na bulaeng. Nakke injo angkuciri ri bangngia angkana nibeta 8-0. Iya, iya, iya. Karena tena mentong injo nacara'de a'golo, ka tena nacara'de, tena naero' tau injo a'golo karena ni apa? Iya. Penghasilan sudah bagus, jadi tena wattunna. Iya, iya. Partisipasi. Iya, salah. Iya. Nah, karena mana nibeta golo kan, salah tena beta doe. Nah, jadi dari Brunei itu kita tur di kota, iya, baru ke Dubai. Wih. Salah satu yang dikunjungi di Dubai adalah gedung tertinggi di dunia. Iya, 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 iya. Tingginya 800 lantai. Oh, iya. Ya, latihan mental kian rom. Iya. Itu, iya, bagi, iya, perwakilan yang mencapai target penjualan. Apa targetnya, iya, tidak banyak, ya, 30 jamaah nagappa dia sudah berangkat. Oh, iya, begitu. Iya. Iya, iya. Baik, sambalu ni jumpa-jumpai tongi sari'battanta, biasa yang pinaung acarata. Iya. Ideng anu ri asrama Mattoanging deh, pabattu sallang deh, iya, baji. Oh, iya, taua. Baji. Baji. Lama tidak, iya, pernah ketemu. Nakana sallangku ri Deng Nai sigang ri Deng Jinne. Iya. Baji. Deng Baji. Baji asrama Toangi. Toangi, kakak tua. Iya. Oh, iya, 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 iya. Suaminya ini kan pensiun tentara. Oh, iya, iya, sekarang ketua RW juga di situ. Oh, iya, iya. Iya, iya. Ini anu ini, eselon tujuh. Beliau ini, anu, dialah yang paling dekat dengan masyarakat ini. Oh, iya, RT dengan RW ini ujung tombak, iya, pemerintahan. Garda. Iya, garda terdepan. Iya, iya. Lumpuh pemerintahan kalau tidak ada RW dengan RT. Ada juga salam dari Pak Sakir di Barombong. Iya. Oh, iya. Dia pakai sebuntul, nah, kan? Iya, iya. Pak Sakir. Siapa je nunta nyon rate kapang balla? Balla, kan? Iya. Di Kelurahan Barombong. Kurang inne nyon, punna bosi-bosi kan, mana nyamanna kapang di? Apa ya? Jus, apa, lontong sayur, kan? Oh. Ke timur gitu ri anu, iya. Ya, maksudnya. Di Senggolo. Ibu Haja Sukarti. Ya, nasi kering nanata. Mbak Rini. Mbak Rini, ya. Pak Ramli. Ramli. Nakke juga tena ku ngalulu ngapili areng. Saya lagi kanre lontong sayur, nganre keseng bulu dire. Saya bantu anak mah. Ya. Nahari, ya. Ibu Nahari. Tenai kappa mattina illu. Apa-apa, ke bosi-bosi kapang. Ai, saja seluruh. Banyak, banyak kemarin Sambaluka masih hadir di, Iya, oh, iya. Maulid Akbar. Maulid, iya. Iya, dan tunggu juga karena saya hadir memang mau foto dengan Pak Ustaz. Iya. Iya, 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 iya. Jadi sompele tonga, iya. Ustaz, foto ki dulu. Iya, iya. Kasih lagi anakku bilang ini, bilang Pak Ustaz. Iya, iya, iya. Oke, Sambalu. Nasaba karena waktu. Waktu. Iya. Ya, terima kasih, Ustaz. Iya. Ilmu-ilmu niaka kipala'bang. Iya. Ri sikamma Sambaluka, insya Allah na'ji namanfaatkan siagang baji. Iya, insya Allah. Sehingga ilmua bertambah terus. Amin, amin, amin. Baik, Sambalu, terima kasih. Sama, insya Allah nih, Bu, apa nih, Bapak doangang Ustazka. Iya, iya. Semoga tetap sehat walafiat, amin, untuk syiar agama kita ini. Dan aja kipigi-pigi toh, Ustaz, belum? Tidak, gini. Oh, ke, Belum. Pokoknya 29 Februari baru saya pergi. Oh, iya. Jadi, insya Allah, iya, lama-lama ji ini dulu di Makassar. Tena napilangngeri punna jirani, tena napilangngeri kapang di. Tena tu nale'ba lakka, iya, oh, pasti pilangngeri, Deng Nai. Kemasa ngai anunna? Ri Tumbak Kayu Bangkoa. Iya, iya. Apa seng arenna? Ah? Rumah makan Tumbak Kayu Bangkoa. Lama juga. Justru lebih enak ini kalau hujan-hujan begini di sana. Bede. Bede. Boleh, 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 boleh. Iya, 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 iya. Oke, nyaman dengerin. Anjaki siaran langsung YouTube. Ya, iya, iya. Bolehlah. Iya, iya, iya. Oke. Dan ini lo. Ya, iya, iya. Oke, terima kasih. Balakan, rong. Iya. Iya. Iya, pembawa acara tadi ini Deng Jinne, cantik sekali hari ini. Deng Nai juga gagah sekali hari ini. Kita nak baca. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah awak menumpang mandi. Kalau tidak ada sumur di ladang, tetap ki mandi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari.